Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo duqv qangx taux naaiv singx dinc yiem naaiv juangc jienv hoqc baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, dorh ziec hnangv mbuo Ziouv Tin-Hungh gorngv nor, Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Yesu nyei hnamv bun mbuo, mbuo yaac duqv mbuo nyei maengc duqv njoux. Ziouv Tin-Hungh, hnangv ziangh maaih diuh ninh gorngv taux setv mueiz hnoi maaih ziex nyungc nyauv, mv baac Ziouv Tin-Hungh oix tengx mbuo tipv mbuo qaqv. Yiem mv norm hlaax mbuo gorngv taux mbuo hnangv haaix nor lorz Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei Ging-Sou, hnangv nor lorz Ging-Sou waac yiem mbuo nyei maengc, hnangv nor bun Ziouv Tin-Hungh ceix mbuo hingh jiex dongh aqc nyei jauv yiem mbuo mbu'ndongx qangx. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ih ndorm aengx gapv jienv mangc gaax yiem seix zaangc hnangv mbuo hnoi, hnangv mbuo norm-norm ziangh hoc jangx taux hiuv taux mbuo nyei maengc za'gengh aqc nyei, maiv hungh heic. Mbuo nyei maengc za'gengh maaih ziex nzunc mbuo hnamv mv tong. Mv baac dorh ziec Ziouv Tin-Hungh yaac bun mbuo aengx duqv qangx maaih qiex tauv yiem naaiv gapv jienv yiem naaiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei bun mbuo maaih ziex dauh, maaih deix lauh deix mv duqv buatc, maaih deix seix zaangc duqv buatc. Yie laengz zingh Tin-Hungh aqv. Yie hnangv Saan mbuo oc, caux naaiv mbuo eix mbuo caux jienv yiem naaiv zoux leiz-baaix longx hnyouv haic. Yie caux nyei gorx Saan naaiv nor, mv baac yie mbuo mv nangc duqv qangx gapv jienv nor, yiem naaiv zinh ndaangc naaic yie mbuo leih go daaih oc. Yiem ziex norm laatv la'haiz zanc duqv juangc jienv naaiv ceng Tin-Hungh, haiz hnyouv longx haic. Zanc-zanc hiuv duqv gorngv, o, nzuonx nyei gorx caux jienv yie, yiem norm biauv-ngorh ga'ndiev juangc jienv duqv haiz Tin-Hungh kuv fienx njaaux yie mbuo. Naaiv laengz zingh haic Tin-Hungh oc, naaiv nyei bun qangx. Yaac laengz zingh haic bun eix yiem ndau oc, eix, ninh, eix naaiv yietc dauh longx nyei mienh yie duqv buangh nzunc ninh youz ndiev mingh laanh wuov, mingh taux lorz heh, lorz gorngv mv horpc naaiv. Gorngv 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 ninh gorngv, o, meih mienh haa nor, gorngv gorngv daaih mbuo ganh maaih cien nyei. Liuz ninh duqv tengx yie lorz duqv heh horpc nyei oc. Laengz zingh eix, I would never forget your personality, you're personable, and how, you know, when we just ran into you at Kohan, and it's like we found out, oh, we're Mien. And you just started helping. So that love that you've shared with me and helping me, I would greatly appreciate it. I'm glad that we're, you know, under this one roof to look to the Lord and praise Him and see how He would comfort us today, right? Yiem seix zaangc za'gengh maaih ziex nyungc aqc nyei, yiem seix zaangc za'gengh maaih ziex nyungc ging borqc mbuo, hnangv mbuo duqv haiz yiem Ging-Sou duqv njaaux mbuo, hnangv mbuo duqv buatc yiem naaiv seix zaangc. Bun hnyangx, duqv gorngv bun hnyangx mv baac duqv nziex hietc hlaax qangx jiex daaih. Yie mingh taux maengx wuov, mingh taux mv, buangh dauh janx maaiz ninh ga'naaiv, yiem maaih 82 jiex mingh deix Woodstock wuov. Mv dauh janx caux ninh gorngv gorx waac, ninh se Ukrainian. Ninh Ukrainian janx fin-saeng, zoux fin-saeng yiem maaih 82 wuov zanc zinh ndaangc loz Kmart, maaih norm Belder Square fai haaix norm dorngx, norm dorngx ih zanc loz Ukrainian church hlo gorx wuov. Yiem norm dorngx ninh mbuo maaih Ukrainian yietc buonc, aengx yietc cin lengh mienh camv gorx, yietc buonc aeqv Ukrainian, yietc buonc aeqv Russian. Aeqv, naaiv yie caux ninh yiem wuov maaiz ga'naaiv, caux ninh gitong yiem wuov gorngv gorx waac, yie gorngv naaic gaax ninh, ih zanc naaiv yiem mbuo nyei deic-bung, Putin mborqv bieqc mbuo deic-bung, aengx mbuo yiem naaiv i fingx mienh, wuov fingx nyei deic-bung mingh mborqv mbuo deic-bung, aengx mbuo juangc jienv yiem Ziouv nyei singx dinc, juangc jienv fu-sux Ziouv, juangc jienv ceng Ziouv. Mbuo hnangv haaix nor haih gunv duqv mbuo jiu-baang i fingx mienh, yietc buonc hmz baeqv lengh nyei Russian, yietc buonc hmz baeqv lengh nyei Ukrainian. Aeqv, Putin deix hnoi mingh buonv mborqv mbuo deic-bung waaic ceux lunc zoux duqv i biei hlaax dorngx. Gorngv naaic gaax ninh mbuo yiem seix zaangc, yiem mbuo church naaiv maaih i fingx mienh naaiv, ih zanc mborqv jaax hlo gorx-zorqv maengc ndortv camv gorx, naaiv mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo hnangv haaix nor gunv. Aeqv, mbuo i bung naaiv hnangv haaix nor haih gunv duqv njiec nyungc. Ninh dau yie daaih yie haiz peix fuc nyei. Ninh gorngv, yie mbuo maengc, yie mbuo i fingx mienh yietc zungv zungv Ziouv Tin-Hungh naamh nyouz. Yie mbuo i fingx mienh juangc jienv naaiv, yie mbuo mv dorh nuqv mv dauh wuov dauh gorngv ninh mbuo daaih mborqv yie mbuo deic-bung fai yie mbuo dongh mv fingx mienh, mv baac yie mbuo juangc jienv daux gaux, mv gorngv taux haaix fingx mienh, yie mbuo yietc zungv sou Tin-Hungh mienh. Yie mbuo daux gaux weic Putin, weic zuqc ninh yaac jiez gorn yietc dauh mienh longx mienh. Mv baac taux norm ziangh hoc ninh bun Saadaan gunv jienv ninh maengc. Taux norm ziangh hoc ninh bun Saadaan gunv nzengc ninh hnamv caux ninh nyei eix. Maaih mauv, maaih mueic jieqv, maaih fih nzaeng, maaih mborqv taux duqv yiem mbuo deic-bung. Ninh jiez gorn naaic mv zeiz hnangv nor, mv baac ih zanc ninh mv gunv longx ninh nyei maengc, bun Saadaan gunv jienv, aengx yie mbuo se hnangv nor zuqc kouv. Yie mbuo i fingx mienh korv-lienh ninh nyei, ninh zoux nyei sic. Se gorngv yie mbuo zorqv daaih longx-longx hnamv nor nyungc, ninh mv bun qangx Saadaan bieqc yiem ninh nyei maengc gunv jienv ninh nyungc, ninh yaac zoux mv cuotv hnangv nor. Aengx yie mbuo daux gaux weic ninh, aengx yie mbuo juangc jienv, gapv jienv, mbuo gorngv nor ziangh hoc lorz gapv duqv maaih yietc million nyei nyaanh fungx nzuonx bun mbuo deic-bung dongh mienh kouv nyei wuov oc. Gapv jienv ceix, gapv jienv taan Tin-Hungh nyei hnyouv, taan Tin-Hungh nyei hnamv bun taux dongh zuqc guangc kouv deix. Gapv jienv longc qaqv baaux daux gaux weic Putin bun ninh haih maaih qangx weic zuqc ninh za'gengh kouv mi'aqv nzunc. Saadaan za'gengh gunv jienv ninh maengc. Ninh zorqv daaih bun hnamv bun mangc bun mbuo haiz taux yiem naaiv seix zaangc, se gorngv mbuo buatc taux hnangv nor za'gengh kouv haic. Se gorngv mbuo mv gunv duqv, mv ging jienv bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc, aengx mbuo bun qangx Saadaan daaih gunv zuqc mbuo nyei hnamv, mbuo nyei eix, nyungc za'gengh aqc haic oc. Ih zanc naaiv setv mueiz hnoi hnangv nor, weic laaix ninh nyei eix, weic laaix bun da'nyeic Saadaan gunv ninh nyei maengc. I norm deic-bung zungv qui, i norm deic-bung zungv ndortv. Ukraine biauv jauv haaix nyungc mborqv waaic mienh daic camv. Russia deic-bung nyei zinh nyaanh haaix nyungc ndortv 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 jomc kouv. Haaix nyungc ga'naaiv zoux guangc buonv guangc, mienh yaac daic, mienh maanh yaac ndortv camv. Putin ninh ganh hnangv nor, mv deix hnoi hnamv daaih, jangx gorngv m'nziex maaih deix taux ziangh hoc nor zorqv ninh maengc oc. Weic laaix mauv, weic laaix hnamv, weic laaix oix bun ninh ganh duqv longx, setv mueiz hnoi Saadaan zuqc hoic kouv. Mv deix janx Ukrainian caux Russian yiem ndau church loz gorngv yie mbuo korv-lienh ninh, daux gaux weic ninh. Yiem seix zaangc daaih jangx ninh gorngv Saadaan, se gorngv mbuo mv faix fim nyungc, Saadaan gunv jienv mbuo morh linc mbuo gengh kouv haic. Saadaan nyei fiem-fingx hnangv haaix? Se gorngv Putin nyei ninh ganh mv gunv bun Saadaan, mv gunv longx mv ging longx, cingx daaih bun Saadaan hnangv naaiv zuqc ging borqc. Saadaan nyei za'eix, Saadaan nyei fiem-fingx, Saadaan se haaix dauh? Saadaan yiem haaix? Yiem naaiv seix zaangc. Mbuo zorqv daaih mangc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo Saadaan se dongh wuov orqv nyei hungh dorn, orqv mienv nyei hungh dorn, doix-dekc Tin-Hungh wuov dauh, doix-dekc Tin-Hungh nyei wuov nyungc eix leiz. Daav za'eix, oix dorh Ziouv nyei naamh nyouz, doix-dekc Ziouv Tin-Hungh dongh hnamv haic wuov deix mienh wuov. Saadaan yiem Ang^gitv waac gorngv, baeqc waac benx bieqc Ipv^lu nor ninh gorngv, Saadaan joux waac benx doix-dekc. Saadaan, Tin-Hungh nyei kuv, Tin-Hungh hnamv njoux en bun taux mbuo yietc zungv, Saadaan daaih doix-dekc, bun doix-dekc nyei jauv bieqc mbuo nyei Giduc mienh nyei hnyouv, mbuo nyei maengc daaih doix-dekc taux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv gunv longx nyungc, Saadaan se benx mienv. Saadaan se benx oix nduov mbuo duqv zuqc doh zuqc kouv hnangv nduov Putin nor wuov. Saadaan se benx hnangv daamx nor nyungc, hnangv mbuo mbatc คราบ ปี mienh nor, feix mienh nduov คราบ ปี yietv ngaatc jienv tor jienv cuotv dauh nor wuov oc. Saadaan benx tempter, nduov mienh nyei mienh. Saadaan benx Ziouv nyei tin-cai, dongh nqa'haav laaix ninh hnamv oix duqv gauh longx, oix gauh guai, oix zueiz gauh hlang, oix zueiz Ziouv nyei weic dauh Saadaan, dongh dauh tin-cai. Saadaan benx Lucifer, Saadaan benx nduov mienh nyei mienh, Saadaan benx orqv yiem naaiv domh deic-bung, Saadaan dongh benx hnyouv mv cing-nzengc nyei mienh, mv nyungc fiem-fingx, Saadaan dongh yiem hmuangx nyei dorngx. Mbuo hiuv taux se gorngv yiem naaiv Saadaan hnangv nor ndongc naaiv orqv ndongc naaiv waaic nyungc, mbuo hnangv nor hnamv. Wuov dauh morz Yulikv, Dorothy Yulikv, da'ndortv mienh lauh, dauh janx-morz. Wuov zanc wuov betv hlaax 2012 ninh fiev email, ninh gorngv, fiev email gorngv, mbuo doqc mangc gaax naaiv Saadaan nyei za'eix oix hnangv haaix nor bieqc mbuo nyei church, mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei maengc. Ninh gorngv mbuo zuqc faix fim oc. Faix fim, weic zuqc maaih ziex nzunc, se gorngv mbuo mv za'gengh faix fim nyungc, mbuo nyei cuotv zuqc ndortv, mbuo nyei maengc zuqc ndortv zuqc kouv. Ninh gorngv ninh coqv doqc ziangx mv buonv sou gorngv The Witness by Whittaker Chambers, duqv zoux Ziouv nyei zingh ginc fai duqv taan Ziouv nyei waac nyei, mv dauh janx zuqc buangh ninh fiev sou daaih gorngv, ninh weic zoux longx kuv sic bun Ziouv duqv mbuox duqv njang yiem seix zaangc dongh maaih hmuangx nyei jauv camv, zuqc ninh nyei mengh dauh yaac zuqc waaic weic mienh zoux hoic, ninh nyei maengc yaac zuqc kouv, ninh nyei hmuangv doic yaac zuqc ndortv, weic zuqc ninh oix souv wuonv yiem zien leiz, aengx dongh buangh doix-dekc zoux hoic ging borqc la'mbuo wuov deix, bun la'mbuo zuqc kouv. Mv baac ninh gorngv, zic duqv haic, zic duqv haic, se gorngv mbuo diev mv deix yietc zungv weic Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx nyungc, zic duqv haic, ndortv Ulick, morz Ulick wuov oc. Mbuo zic duqv haic weic zuqc Ziouv nyei gauh longx jiex mbenc jienv bun mbuo. Ninh gorngv Saadaan nyei za'eix se oix daaih bun maaih zuiz hiaangx yiem mbuo nyei maengc. Saadaan nyei za'eix oix maaih nduov, nduov mbuo zuqc ndortv, nduov mbuo zuqc nqaapv m'nqorngv. Saadaan nyei za'eix oix daaih zoux bun mbuo maaih ga'qiex beqv qiex jiez nyei jauv daaih ceux lunc nyei jauv. Saadaan nyei za'eix oix daaih zoux bun mbuo nzorng Ziouv Tin-Hungh, zoux bun mbuo youz Ziouv Tin-Hungh, doix-dekc Ziouv Tin-Hungh, dongh Ziouv Tin-Hungh za'eix hoc. Se gorngv mbuo hiuv duqv, mbuo duqv haiz taux Putin nyei maengc, Putin nyei jauv, Saadaan duqv gunv jienv zoux hoic zoux lunc taux ih zanc mbuo haaix dauh duqv buatc ndortv waaic i norm domh deic-bung, setv mueic i norm domh deic-bung ndortv waaic. Mbuo hiuv duqv taux Saadaan nyei za'eix se oix zoux hoic mbuo. Mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo yiem seix zaangc hnangv mv mbenc longx, hnangv Haawaa oix zuqc nduov yaac maaih yiem naang nduov daaih, mv muangx Ziouv njaaux ninh nyei waac, mv baac muangx naang gorngv, meih yaac duqv buatc, meih duqv hiuv, nyanc duqv nyei, meih za'gengh daic fai mv za'gengh daic hnangv nor orqc. Ging-Sou mbuox mbuo faix fim oc. Ih zanc nqa'haav laai ziangh hoc za'gengh aqc haic. Giduc nyei win-wangv wuov dauh za'gengh oix daaih hoic mbuo. Ging-Sou da'yietv Yo^han Sou wuov fiev jienv oc. Mbuo mangc gaax Ging-Sou waac hnangv haaix nor gorngv mbuox mbuo. Yiem Yaagorpc Sou da'feix zaang da'cietv yiemc mingh taux da'betv yiemc, Saadaan ndongc naaiv orqv, ndongc naaiv waaic nyei jauv. Yiem seix zaangc, yiem ih zanc mbuo naaiv seix zaangc, yiem mbuo nyei mbu'ndongx qangx maaih ziex nyungc ninh da'gingh borqc oix zaeng ziangx daamx hnoi-hnoi nduov mbuo yangh caiv. Hnangv mbuo yiem mbuo deic-bung zaeng ziangx koux bun norqc daaih nyanc nor, mv baac duqv mi'aqv oc. Saadaan nyei za'eix se hnangv nor. Aengx mbuo mangc gaax Ging-Sou oc. In the book of James, chapter 4, verse 7 through 8, yiem Yaagorpc Sou da'feix zaang da'cietv mingh taux da'betv yiemc. Mangc gaax Ging-Sou mbuox mbuo Giduc mienh oix zuqc hnangv haaix nor gunv mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc, doqc mienh nyei ndaangc oc. Hnangv naaic oix zuqc mbuoqc, mbuoqc Tin-Hungh gunv. Hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv. Oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo aqv. Oix zuqc mingh nitv jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc daaih nitv jienv meih mbuo. Zuiz-mienh aah! Oix zuqc nzaaux nzengc buoz. I diuc hnyouv nyei mienh aah! Oix zuqc nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Janx waac gorngv, submit yourself then to God, resist the devil, and he will flee from you. Come near to God, and he will come near to you. Wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Mbuo juangc jienv daux gaux, tov Ziouv tengx mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou oc. Ziouv Tin-Hungh, dorh ziex meih Ziouv, Zaangc Diex, yiem seix zaangc za'gengh orqv haic, yiem seix zaangc za'gengh kouv haic. Dorh ziex meih Ziouv Tin-Hungh, hiuv duqv yie mbuo buangh kouv yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc ging-borqc yiem hmuangx nyei qangx. Dorh ziex meih Ziouv Tin-Hungh, bun Giduc Ziouv Yesu njiec daaih yiem seix zaangc, bun yie mbuo maaih lamh dorngx kaux, maaih lamh hnamv, bun yie mbuo haih maaih qaqv yiem meih Ziouv nyei zien leiz, bieqc hnyouv taux hnangv haaix nor dorh yie mbuo simv duqv hingh, haih nitv fatv meih Ziouv Tin-Hungh, haih hingh jiex Saadaan za'eix, haih fioux nzengc yie mbuo maengc yiem meih Ziouv nza'hmien, mv bun Saadaan morh linc zoux hoic kouv yie mbuo maengc. Zaangc Diex aah! Tov meih nyei Singx Lingh yiem yie mbuo hnyouv, bieqc hnyouv taux meih Ziouv nyei eix bun yie mbuo haih maaih taaih baengh haih hingh jiex orqv nyei za'eix. Dorh ziex dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc mbuox daux gaux, aamen. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo oix zuqc mbuoqc mbei Ziouv Tin-Hungh, bun mbei Ziouv Tin-Hungh gunv mbei maengc, dorh jienv mbuo, tengx jienv mbuo, bun mbuo haih souv wuonv yiem nitv Ziouv Tin-Hungh, mv zuqc kouv, mv zuqc hoic, mv zuqc Saadaan nyei za'eix daaih ging borqc mbuo. Norm-norm ziangh hoc mbuo nyei Giduc mienh nyei gong se oix zoux horpc Ziouv nyei eix. Giduc mienh nyei maengc se oix zuqc mbuoqc yaac bun Ziouv gunv dorh mbuo norm-norm ziangh hoc, tengx mbuo haih yiem hingh jiex aqc nyei qangx, tengx mbuo haih fioux nzengc mbuo nyei maengc, tengx mbuo haih hingh jiex orqv nyei za'eix, tengx mbuo haih maaih qangx, haih hingh, haih henv, haih tengx mbuo nyei gorx-youz bieqc yiem hiuv taux Ging-Sou hnangv naaiv ceix mbuo ganh nyei maengc. Ninh gorngv oix zuqc mingh nitv jienv Tin-Hungh ni, oix zuqc nitv jienv Tin-Hungh norm-norm ziangh hoc, Tin-Hungh ziouc daaih nitv jienv mbuo. Se gorngv mbuo mv mbuoqc Ziouv Tin-Hungh, se gorngv mbuo mv nitv Ziouv Tin-Hungh, se gorngv mbuo bun mbuo ganh nyei maengc gunv, bun mbuo ganh nyei eix zoux maaih ziex nzunc mbuo apv eix, mbuo ganh nyei eix, mbuo ganh zoux, mbuo ganh ginv nyei ziex diuc, haih ndoh zuqc mbuo ganh mbuo yaac mv bieqc hnyouv, haih hoic zuqc mbuo ganh mbuo yaac mv hiuv, zuqc taux mun mbuo se daaih haiz m'daaih hnangv norqc, m'daaih hnangv mbiauz, hnangv mbuo nduov nor, Saadaan nduov mbuo se m'daaih hnangv nor. Mangc jienv wuov hungh hec nyei nyanc mv baac ndoh jienv hlaiv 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 deix ni orqc, mbuo bungx koux mienh aqv. Saadaan nyei za'eix nduov mbuo ziex nyungc, weic mbuo oix ei mbuo ganh nyei eix, mbuo mv hiuv duqv taux zieqv taux bun Ziouv nyei eix gunv dorh mbuo. Oix zuqc maaih eix leiz, maaih fiem-fingx hnangv Giduc Ziouv Yesu ninh ganh benx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Njoux Ziouv nyei Giduc Ziouv Yesu. Mv baac ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv yiem Lugaa Sou 22 zaang 42 yiemc, Ziouv Yesu daux gaux mingh ga'laanv mbong wuov orqc, sai-gorx mbuo caux jienv mingh. Ninh mingh, ninh gorngv, Aa Die aah, aa Die aah, Tin-Hungh aac, Die aah, yie ganh Tin-Hungh, yie ganh Njoux Ziouv Yesu, meih nyei Dorn, fungx njiec daaih yiem naaiv. Aa Die aah, ih hnoi, ih hnoi tov zorqv nqoi, yie oix zuqc hopv naaiv norm zaanv. Mv baac maiv dungx ei yie nyei eix oc. Yie maiv oix norm zaanv maiv oix hopv, mv baac mv dungx ei yie nyei eix. Oix zuqc ei Die ganh nyei eix hnangv. Se gorngv Ziouv Tin-Hungh mv zeiz mbuoqc, mv zeiz ei, mv zeiz bun Ziouv, Ziouv Yesu mv zeiz mbuoqc, mv zeiz ei, mv zeiz bun Ziouv Tin-Hungh gunv nyungc, mbuo za'gengh maiv lamh dorngx hnamv orqc. Mbuo yaac za'gengh maiv dorngx kaux, weic zuqc Njoux Ziouv Yesu nyei Diev mbuoqc, ei jienv zoux, duqv mbuo yiem naaiv seix zaangc mienh maaih lamh dorngx kaux duqv njoux yiem Giduc Ziouv Yesu Diev, kouv diev nyaiv diev mun, liouc nziaamv nyei weic mbuo. Tengx mbuo hiuv duqv buatc taux Giduc Ziouv Yesu mbuoqc Tin-Hungh, mbuo yaac zuqc mbuoqc Tin-Hungh fih hnangv. Tengx mbuo hiuv duqv taux Giduc Ziouv Yesu fungx ninh ganh bun Ziouv Tin-Hungh nyei eix, mbuo yaac zuqc hnangv nor fungx mbuo ganh bun Ziouv Tin-Hungh nyei eix. Mbuo yaac zuqc nitv jienv Ziouv Tin-Hungh hnangv ninh nor, zorqv mbuo nyei hnyouv daaih zoux wuonv zoux ngaengc bun Ziouv Tin-Hungh gunv jienv. Norm-norm ziangh hoc mbuo nyei nzauh mbiec zungv ei horpc, yangh horpc Ziouv nyei. Ei Ziouv njaaux mbuo, ei Ziouv dorh mbuo, ei Ziouv oix bun mbuo yangh horpc nyei nyungc. Weic zuqc mbuo duqv taux Ziouv zoux horpc, bun Ziouv gunv, bun Ziouv dorh mbuo daaih fu-sux ceng Ziouv Tin-Hungh nyungc. Naaiv se horpc Ziouv nyei eix yaac dorh jienv mbuo yiem duqv horpc. Hingh jiex mv bun Saadaan gunv, hingh jiex mv bun Saadaan daaih zuqc morh zuqc hoic, mv baac duqv biaux ndutv Saadaan za'eix yiem Ziouv nyei nza'hmien, se gorngv mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien. Hnangv naaiv tengx mbuo zuqc norm-norm ziangh hoc faix fim taux mbuo ganh nyei eix, ceng-hlo fai ni, mueic-jieqv fai ni, mv deix jauv, mbuo nyei maengc, mbuo nyei seix, mbuo nyei guanh, mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, faix fim nyei yiem mbuo nyei maengc mbuo hnamv nyei jauv. Norm-norm ziangh hoc, dongh mbuo nyei oix se bun Ziouv gunv, dongh mbuo nyei nzauh mbiec se bun Ziouv dorh mbuo yangh. Longc Ziouv nyei leiz yiem mbuo maengc, longc Ziouv dongh duqv ceix duqv bun mbuo nyei yiem Giduc Yesu maaih kaux dorngx naaiv dorh mbuo, mv zuqc ganh nziex taux Saadaan, mv baac bun Ziouv gunv tengx mbuo, dorh mbuo, mv bun Saadaan hoic nyungc. Yiem Lomaa Sou 16 zaang 20 yiemc ninh gorngv janx waac, The God of peace will soon crush Satan under your feet. The grace of our Lord Jesus will be with you. Ceix baengh orn nyei Tin-Hungh siepv-siepv nyei oix ndaamc Saadaan yiem meih nyei, yiem mbuo nyei nzauh ndiev huv nzengc. Tov Ziouv Yesu Giduc zanc-zanc ceix en bun mbuo. Se gorngv mbuo nitv Ziouv, bun Ziouv dorh mbuo, tengx mbuo, nyungc Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei za'eix, Ziouv nyei waac yiem Ging-Sou, dongh mbuo lorz, dongh mbuo doqc yiem ih hnoi, yiem zih hlaax mingh taux 12 hlaax, dongh mbuo duqv hoqc oix ei jienv hnangv mbuo gorngv mangc mv deix Ging-Sou nor, norm ziangh hoc doqc nor, dongh mv deix Ging-Sou waac njoux mbuo, tengx mbuo maaih qaqv hingh jiex Saadaan za'eix. Ziouv nyei qaqv yiem mv deix Ging-Sou waac ceix mbuo daaih bun mbuo haih maaih qaqv ndamc taux hingh jiex Saadaan, dongh orqv nyei Saadaan wuov oc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, baengh orn nyei Ziouv oix tengx mbuo hingh jiex Saadaan nyei za'eix. Cingx jang mbuo doqc wuov ninh yaac gorngv mbuox mbuo, oix zuqc Giduc mienh aac, meih mbuo oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh. Ngaengc jienv mienv nyei hungh, maiv dungx bun mienv nyei hungh Saadaan ninh, ninh ziouc biaux meih mbuo aqv. Se gorngv mbuo ngaengc jienv mv bun Saadaan gunv mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo ngaengc jienv mbuo nyei m'zing mv bun Saadaan dorh mbuo m'zing, Saadaan nyei ma'ziux daaih bun mbuo dangh, Saadaan nyei hnyouv daaih yiem gunv mbuo nyei maengc, Saadaan nyei zaux bun mbuo yangh, ngaengc jienv mv bun Saadaan dorh mbuo, mbuo zuqc haih bun Ziouv nyei hnamv tengx mbuo, ceix mbuo yiem mbuo nyei maengc dorh duqv horpc mbuo ganh nyungc. Tengx mbuo mv zuqc ndortv hnangv Haawaa zuqc naang nduov nyungc oc. Tengx mbuo mv zuqc hungh heic nyei nduov hnangv naang hungh heic nyei nduov Haawaa. Tin-Hungh mbuox ninh mengh mengh nyei mv baac naang daaih nduov ninh, laaic duqv za'gengh haih duqv hnangv wuov, laaic duqv nyanc duqv, laaic duqv mv zuqc daic, laaic duqv nyanc liuz za'gengh buatc za'gengh hiuv, hnangv Tin-Hungh nor za'gengh buatc daaih zunh zuqc kouv maiv ni oc. Tengx mbuo hingh jienv ngaengc jienv mv bun mbuo hungh heic nyei ndortv taux bieqc Saadaan nyei damx. Gorngv taux Haawaa, Aa^ndam zuqc kouv zuqc buangh yiem seix zaangc, Ging-Sou yaac mbuox mbuo, mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh benx yietc norm cai-doix fai mbuo ganh benx yietc biauv Giduc mienh fai mbuo ganh nyei gorx-zeih hmuangv doic, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, maiv dungx laanh zanc laanh maiv juangc, naaiv gorngv taux i hmuangv, maiv juangc coux bueix. Cuotv liuz i hmuangv dongh hnyouv dingc maiv juangc bueix nyei ziangh hoc, i ziex hnoi, weic longc ziangh hoc daux gaux. Cuotv liuz mv zeiz gorngv mbuo ganh la'guaih mbenc daaih, bun mbuo maaih qangx daux gaux caux Ziouv gorngv waac, maiv dungx leih, weic zuqc mbuo maiv caux doic naaic Saadaan bieqc nzemx, Saadaan daaih ging borqc mbuo, Saadaan daaih hoic mbuo jaa-dingh. Se gorngv mbuo hnangv nor mbenc daaih hnangv nor daux gaux mingh, maaih qangx bun mbuo hnangv nor daux gaux liuz, mbuo zuqc aengx da'nqaang haih gunv duqv mbuo ganh yiem mbuo jaa-dingh, yiem mbuo jaa-dorngx, yiem mbuo ganh hmuangv doic. Cuotv liuz mv zeiz mbenc ziangx daaih weic oix lengh daux gaux caux Ziouv, maiv duqv leih nqoi mbuo cai-doix nyei qangx, bun mbuo gunv jienv, gunv wuonv nyungc oc. Janx waac, do not deprive each other except perhaps by mutual consent, i dauh i hmuangv caangh laangh daaih nyei ziangh hoc, so that you may devote yourself to prayer. I dauh gorngv liuz gorngv, ok, deix hnoi mbuo bun nqoi meih daux gaux, yie daux gaux qangx caux Ziouv Giduc jiu tong, caangh laangh caux Ziouv Giduc jiu tong, bieqc hnyouv bun Ziouv tengx mbuo, mv dungx bun maaih qangx wuov deix. Then come together again so that Satan will not tempt you because of your lack of self-control. Mbuo bun qangx mingh ceng Tin-Hungh, bun qangx mingh caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong, daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh liuz, wuov nzunc mbuo i hmuangv aengx zuqc da'nqaang gapv jienv. Weic zuqc maaih ziex norm ziangh hoc mbuo ganh gunv duqv ganh mbuo nyei ganh maengc. Se gorngv mbuo mv gapv jienv nyungc, Saadaan oix bieqc nzemx daaih hoic, ceux lunc mbuo nyei jaa-dingh. Yiem naaiv se da'yietv Ko^lin^to da'cietv cang 5 yiemc oc. Naang yaac hungh heic nduov Haawaa, aengx zuqc la'buo hoic. Saadaan fai naang yaac hungh heic bieqc mbuo nyei jaa-dingh, se gorngv mbuo mv goux longx, se gorngv mbuo mv gunv longx mbuo ganh nyei maengc, se gorngv mbuo maiv haih gunv mbuo ganh nyei, hungh heic mau njiec bun Saadaan gunv mbuo nyei maengc, benx hnyouv benx hnamv nyei jauv, daaih ceux lunc mbuo nyei jaa-dingh. Yaac mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux, se gorngv hnangv nor nyungc, naaiv norm ziangh hoc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc zorqv Ziouv nyei jaa-muoc daaih yiem tengx jienv mbuo yiem mbuo nyei maengc, souv wuonv, mv bun Saadaan nyei za'eix daaih nduov mbuo yangh dorngc, souv horpc, mv bun mbuo hoic zuqc kouv yiem mbuo nyei orqv sin nyei jauv, weic zuqc mbuo borngz nyei se dongh orqv nyei jauv yiem Saadaan naaiv. Mbuo orqv nyei qaqv, orqv nyei qaqv yiem hmuangx nyei dorngx. Mv deix ziex nyungc orqv nyei za'eix daaih ging borqc taux mbuo nyei lingh wuonh. Ziex nyungc daaih ging borqc taux mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo oix zuqc norm-norm ziangh hoc zorqv Ziouv nyei jaa-muoc daaih an nzoih, zuqv nzoih yiem mbuo nyei sin zaangc, tengx jienv mbuo haih souv wuonv norm-norm ziangh hoc yiem naaiv seix zaangc, bun mbuo haih hingh jiex haih souv wuonv Saadaan nyei za'eix daaih ging borqc mbuo nyei jaa, mbuo nyei maengc, mbuo nyei seix yiem Saadaan, yiem Saadaan bun ndiev mbuo haih hingh jiex. Se gorngv mbuo zorqv Ziouv nyei jaa-muoc daaih yiem nzoih mbuo nyei maengc, souv wuonv yiem Ziouv nza'hmien. Gorngv oix zuqc zorqv zoux horpc nyei jauv daaih zuqv zoux hieh japv buang jienv mbuo nyei la'kuotv, tengx jienv mbuo zorqv Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac zoux hieh japv daaih yiem jienv mbuo la'kuotv, tengx jienv mbuo hingh jiex, oix zuqc buangh kouv nyei jauv. Mbuo nyei zaux, mbuo nyei zaux-mbiec, mbuo yangh nyei jauv zuqc liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx weic zoux heh dapc jienv mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac daaih njaaux mbuo nyei maengc, zoux heh dapc jienv bun mbuo hoqc yangh jauv yiem seix zaangc, mv zuqc yangh dorngc jauv, bun Ziouv nyei kuv fienx yiem mbuo nyei maengc aengx haih taan duqv cuotv mingh taux tengx diqc dauh. Ziouv nyei kuv fienx zoux mbuo nyei heh, tengx jienv mbuo yangh horpc zaux-mbiec, mv yangh dorngc jauv. Norm-norm ziangh hoc tengx mbuo haih dorh naaiv daaih, dongh Saadaan buonv daaih nyei forng maaih jienv douz wuov, maiv haih bieqc taux mbuo. Se gorngv mbuo gunv mbuo nyei maengc, mbuo doqc yiem E^fe^so 6 zaang 11 mingh taux 16, ninh mbuox mbuo zuqc souv dingc, souv wuonv, zorqv Ziouv nyei jaa-muoc yiem Ging-Sou njaaux mbuo, an jienv mbuo nyei hnyouv, an jienv mbuo nyei maengc, ceix jienv mbuo, bun mbuo haih souv wuonv norm-norm ziangh hoc, mv bun Saadaan nyei za'eix buangv nzengc mbuo nyei maengc. Hnangv Bide gorngv, Aa^naa^nie nor orqc, maaic liuz mv baac, ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv, maaic liuz mv baac Saadaan nyei hnamv, Saadaan nyei eix za'gengh buangv nzengc meih nyei hnyouv. Ninh hnangv nor, meih horpc zuqc ei Saadaan mv baac mv zeiz, ei Singx Lingh mv baac mv zeiz. Saadaan nyei za'eix buangv nzengc meih nyei hnyouv. Zorqv deix nyaanh maaic naaiv daaih ndau faaux, meih ganh nanv nzengc ni, meih ganh nanv jienv orqc. Mv duqv bun Saadaan gunv weic zuqc Saadaan za'eix haih zoux hoic mbuo. Saadaan gunv mbuo, Saadaan dorh mbuo nyei maengc hnangv za'jang porv taux gorngv Saadaan naaic oix dorh benx doix-dekc Ziouv nyei za'eix, benx orqv nyei za'eix, benx nduov nyei za'eix. Mv duqv bun Saadaan dorh mbuo nyei maengc. Giduc Ziouv Yesu ndongc haaix hnamv mbuo, Giduc Ziouv Yesu ndongc haaix korv-lienh mbuo, Giduc Ziouv Yesu cuotv mbu'ziex diemv hanc, Giduc Ziouv Yesu ndaam jienv ziepc nzaangc jaax, zuqc kouv ndongc haaix hniev, buatc taux naaiv ziepc nzaangc jaax jangx zuqc Giduc Ziouv Yesu nyei gong. Mv duqv bun Saadaan cuotv nyim njiec nzungh yiem mbuo nyei maengc daaih hnangv. Hnangv haaix dauh? Yu^ndaa weic laaix korv-fiqv haaix nyungc ga'naaiv? Yu^ndaa nyei eix oix haaix nyungc? Aengx Yu^ndaa nyei za'eix daav daaih hnangv haaix? Mv gunv Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei njoux en nyei hungh, Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn, ndoqc Dorn njiec taux Yu^ndaa weic laaix longc zinh, oix longc nyaanh, ei ninh nyei hnyouv nyei eix maaic Giduc Ziouv Yesu. Wuov deix daav za'eix daaih mv maaih za'eix haih zorqv Ziouv Yesu guangc. Ninh gorngv, yie laengz tengx meih taux ziangh hoc horpc nyei qangx, mbuo bun nyaanh yie, yie laengz zoux. Ziouv nyei 12 dauh sai-gorx, Ziouv Yesu nyei 12 dauh sai-gorx, Saadaan gunv jienv hnyouv maaic Ziouv Yesu. Mbuo hnamv gaax yiem seix zaangc, se gorngv Ziouv Yesu ndongc naaiv hnamv mbuo, ndongc naaiv korv-lienh mbuo, aengx mbuo duqv njoux duqv maaih lamh dorngx kaux, maaih lamh hnamv, mbuo aengx hnangv nor maaic Giduc Ziouv Yesu nyei hnangv nor zoux. Nqa'haav hingv Yu^ndaa nyei maengc hnangv nor zuqc ndortv oc. Saadaan gunv jienv Putin nyei, nqa'haav hingv ninh zuqc ndortv, zuqc lunc, zuqc waaic, zuqc jaa-dingh waaic nzengc. Se gorngv mbuo mv zeiz gunv longx mbuo ganh nyungc, se gorngv mbuo mangc njiec yiem Lugaa Sou 22 zaang 47 mingh wuov douc, mbuo buatc taux dongh mbuo zorqv jienv Giduc Ziouv Yesu ziangh hoc, dongh mv dauh 12 dauh sai-gorx Yu^ndaa hnangv nor zoux. Mingh taux zom Ziouv Yesu hmien oc. Ziouv Yesu gorngv, Yesu naaic gaax ninh, Yu^ndaa, meih zom yie, Baamh Mienh nyei Dorn, weic zorqv yie maaic fai? Mbuo hnangv haaix mingh zom Ziouv Yesu gorngv, Ziouv aac, Ziouv aac, dorh ziex meih Ziouv, yie baaux ceng meih Ziouv Tin-Hungh, yie baaux ceng meih Ziouv Tin-Hungh, yie oix njang-laangc meih Ziouv Tin-Hungh mbuox. Mv baac yie zoux nyei sic caux maaic meih Ziouv Yesu mbuo hnangv nor. Se gorngv mbuo mv gunv longx mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo mv bun Ging-Sou dorh mbuo zanc jienv mbuo nyei maengc nyungc, za'gengh maaih ziex nyungc ziex nzunc maaih haih daaih gengh borqc mbuo oc. Lomaa Sou 16 zaang 17 mingh wuov douc ninh gorngv, Gorx-youz aac, gorx-youz aac, yie tov meih mbuo, gorx-youz aac, meih mbuo mbungh jienv dongh nduov mienh bun nqoi wuov deix mienh mbungh jienv oc. Saadaan nyei za'eix oix daaih nduov mbuo, ceux lunc mbuo. Bun ninh gorngv mbungh jienv oc, daaih nduov mienh bun nqoi wuov deix, ninh mbuo oix nduov meih mbuo sienx dorngc, mingh dorngc, gan dorngc, ei dorngc. Ih zanc jiex jiex zei cuotv daaih gorngv, Ziouv Yesu doqc dauh sieqv dorn nor, aengx siang-dorngc. Se gorngv mbuo mv hiuv zien leiz naaiv Ging-Sou fiev jienv mbuo aengx muangx dorngc mienh, aengx nduov dorngc mbuo, mbenc njoux en yiem haaix. Se gorngv mbuo mv muangx longx hnangv nor, mbuo hnangv nor dorh daaih laaix naaiv hnangv nor la'guaih sienx dorngc, bun mienh dorh mbuo nduov dorngc, mv longc Ging-Sou dorh mbuo, ceux lunc yiem norm jaa-dingh ni. Aqc duqv caangh laangh, aqc duqv dorh, aqc duqv gunv, weic zuqc mv muangx longx, mv faix fim, bun Saadaan nyei za'eix daaih nduov, daaih zoux kouv zoux hoic oc. Ninh mbuo oix nduov meih mbuo sienx dorngc, maiv doix dongh mbuo horpc, mbuo hoqc jiex daaih nyei, maiv doix dongh mbuo duqv buatc yiem naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo wuov deix nyei. Giduc Ziouv Yesu tengx mbuo ndongc haaix longx, mv baac ninh mbuo aengx mingh gorngv nduov ganh deix mingh yangh dorngc jauv. Oix zuqc simv nqoi ninh mbuo, maiv dungx caux la'jiu doic, maiv dungx caux la'jiu tong. Simv nqoi orqv nyei za'eix, simv nqoi Saadaan nyei za'eix, simv nqoi Saadaan nyei qaqv, maiv dungx mingh caux ninh mbuo, weic zuqc naaiv nyungc mienh maiv fu-sux mbuo nyei Ziouv Giduc. Ninh mbuo maiv zeiz fu-sux Giduc Ziouv Yesu oc. Ninh mbuo kungx douh ganh duqv longx hnangv. Ninh mbuo gorngv waac mbiaangc, mbiaangc waac-gaam, nduov zuqc hnyouv lunx nyei mienh. Zuangx mienh haiz gorngv meih mbuo ei kuv fienx zoux, yie ziouc a'hneiv haic meih mbuo. Se gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei kuv fienx, maiv dungx ei nduov mbuo nyei yangh dorngc nyungc, za'gengh kuv haic, longx haic nyei nyungc oc. Yie oix meih mbuo maaih cong-mengh, longc Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo haih bieqc hnyouv, hiuv duqv haaix nyungc longx. Mv baac waaic nyei jauv meih mbuo oix zuqc zoux hnangv mienh hngongx nor, bun mbuo mv duqv oix mingh ceux mbiaangc liouc yiem orqv nyei jauv oc. Tengx mbuo bun Tin-Hungh nyei kuv fienx, dongh mbuo duqv doqc yiem Ging-Sou, dongh mbuo duqv haiz yiem ziex dauh fin-saeng njaaux mbuo, tengx mbuo liouc yiem naaic, hngongx yiem orqv nyei jauv. Lomaa Sou 16 zaang 17 mingh taux 19 gorngv mbuox, hoqc liouc yiem Ging-Sou bieqc hnyouv, Ging-Sou dorh mbuo nyei maengc hngongx yiem orqv nyei za'eix. Zorqv mbeix qangx daaih mingh lorz nyei oc. Se jang ninh gorngv mbuox mbuo oix zuqc mbuoqc bun Ziouv Tin-Hungh gunv, oix zuqc hingh jiex Saadaan mienv nyei hungh, mv bun ninh daaih, mbuo cingx daaih duqv biaux nqoi, mv maaih mienv nyei hungh yiem mbuo nyei maengc gunv mbuo, zoux hoic mbuo. Liuz ninh aengx gorngv mbuox zuiz-mienh aah! Meih mbuo oix zuqc goiv yienc meih mbuo nyei maengc, fioux nzengc meih mbuo nyei maengc daaih bun yiem Ziouv nyei nza'hmien. Zuiz-mienh aah! Oix zuqc nzaaux nzengc buoz. I diuc hnyouv nyei mienh aah! Oix zuqc nzaaux nzengc meih mbuo hnyouv cing-nzengc daaih. Mbuo hnangv haaix nzaaux mbei buoz mbei hnyouv oc? Longc Ging-Sou waac yiem mbuo nyei haaix nyei bieqc taux mbei hnyouv, goiv yienc naaiv nzungh, yiem ndo nyei nzungh naaiv, bun naaiv hnamv nzungh nyei cuotv daaih benx yiem Ging-Sou nyei njaaux nyei dorh mbuo ceix mbuo nyei jauv hnangv. Hnangv nor haih fioux nzengc mbuo ganh, bun mbuo nyei Giduc mienh nyei buoz maiv maaih nziaamv daaih nitv, maiv maaih mienh zuqc nyanc hmuangx daaih zipv taux. Nyungc horngh orqv nyei mv maaih bun mbei buoz muoqv taux. Orqv nyei mv maaih bun mbei hnyouv hnamv taux. Tengx mbei sin zaangc, njang-laangc bun mbuo nyei buoz-zaux haih nzengc, mbei hnyouv yaac fih hnangv haih nzengc. Yiem longc sienx fim ceix nzengc mbei hnyouv, goiv nzuonx gan Ziouv, ganh ceix jiez zorc mbuo ganh nyei maengc. Janx gorngv yiem wuov dorh taux mienh butv kuangh fai ni mv nzang nyei, wuov ziex nzunc mbuo zoux mv horpc, mbuo nqorngv-famv hnamv nyei jauv zoux bun mbuo hnyouv lunc, bun mbuo hnyouv huaang yiem mv dingc wuov ndau. La'guaih oix zorc nyungc mienh mv duqv, se gorngv jiex jaax nor mbuo zorqv ndie daaih tengx ninh mbuo nyanc liuz, mbuo nyei kouv nyei jauv sienx njiec daaih caux jiu tong ceix dorh ninh mbuo ceix yiem hnamv nyei jauv, rewire mbuo nyei brain, neuroreceptor yiem mbuo m'nqorngv gu'nyuoz, mbuo haiz nyei jauv tengx mbuo cuotv daaih ganh nziex fai ni, mbuo haiz yietv hnamv taux mbuo hnyouv huaang yiem ndorm mv dingc fai ni, mbuo zuqc dorh Ging-Sou waac, dongh mbuo maaih lamh hnamv nyei waac kaux jienv tengx mbuo hingh taux dongh mbuo nzauh mbuo ganh nziex hnyouv huaang jauv, tengx mbuo haih zorc reformation, tengx mbuo haih zorc haih guaiv haih tiuv mbuo nyei maengc daaih ceix benx siang jiex daaih henv yiem Ziouv nyei za'eix. Tengx mbuo yaac zuqc fioux nzengc, zorc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv nyei jauv, bun mbuo ninh gorngv, i diuc hnyouv nyei mienh aah, fioux cing-nzengc meih nyei hnyouv daaih maah! Tengx meih mangc dingc Ziouv nyei hnamv hnangv maah! Mv duqv hnamv mingh yangh ga'bung maah! Tengx mbuo longc mbuo nyei hnyouv dongh mbuo baaux ceng mbuo Ziouv naaiv za'gengh yiem mbuo nyei hnyouv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh maah! Mv duqv maaih diuh nyungc daaih ging borqc mbuo nyei hnyouv maah! Fioux nzengc mbuo nyei hnyouv bun mbuo haih hingh jiex, mv hnangv beih zaqc hnyouv njuotv nor nyungc, bun mbuo nyei hnyouv yaac cing-nzengc jiex daaih, nzengc jiex daaih. Mbuo nyei buoz yaac nzengc, mv maaih nziaamv, mv maaih nyaanh hmuangx bieqc mbuo nyei buoz, mbuo nyei hnyouv yaac ceix jiex daaih bun Ziouv gunv jienv nyungc, dongh nyungc aqv. Ninh gorngv, zuiz-mienh aah! Nzaaux nzengc meih nyei buoz. I diuc hnyouv nyei mienh aah! Hnamv mangc gaax, mbuo zuqc hnangv naaiv zoux. Yiem seix zaangc mbuo maaih ziex nyungc daaih ging borqc. Yiem seix zaangc mbuo maaih ziex nyungc duqv buatc. Janx-Iu-Mienh nyei gouv mbuo yaac duqv haiz njiec nyei oc. Wuov dauh janx-dorn wuov, mbuo duqv haiz camv zuqc nyei. Wuov dauh janx-dorn naaic ga'naaiv, Ong, ong aac, yiem nyei hnyouv mv deix i dauh juv borngz jienv jaax. Maaih dauh juv-jieqv, maaih dauh juv-baeqc, borngz henv gorx, ciouv gorx. Haaix dauh juv hingh? Mbuo uix yungz juv-baeqc, juv-baeqc henv faaux, juv-baeqc hingh. Mbuo uix yungz juv-jieqv, juv-jieqv henv faaux, juv-jieqv hingh. Yiem mbuo nyei eix, mbuo buatc nyei, mbuo hnamv nyei, mbuo zoux nyei, mbuo genv nyei jauv, se gorngv mbuo bun Ging-Sou dorh mbuo nyei maengc nyei, mbuo yaac duqv njang laangc jiex daaih duqv ceix longx nyei. Se gorngv yiem mbuo nyei eix, mbuo nyei hnamv nyei jauv, mbuo oix dongh mv horpc zuqc oix nyei jauv nyungc, m'dauh juv-jieqv m'daaih hingh jiex lorqc. Se mbuo ganh genv nyungc oc. Ninh mbuox ninh fun, se mbuo ganh genv. Meih uix haaix dauh yiem meih nyei maengc, yiem meih nyei hnyouv gu'nyuoz? Uix juv-jieqv fai uix juv-baeqc? Meih oix haaix dauh hingh? Bieqc hnyouv taux yiem naaiv Yo^han Sou, da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'betv yiemc, janx waac ninh gorngv, The one who does what is sinful is the devil, because the devil has been sinning from the beginning. The reason the Son of Man appeared was to destroy the work of devil. Mienh nyei gorngv, haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh m'daaih yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih se weic oix mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Tin-Hungh, Ziouv Yesu, maiv oix orqv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh, Ziouv Yesu, oix daaih njoux mbuo yiem zuiz nyei gorn-ndoqv cuotv daaih, mietc nzengc orqv nyei za'eix, mietc nzengc mienv nyei qaqv, mv bun yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo bun Ziouv Yesu gunv mbuo nyungc, se gorngv mbuo bun Ziouv Yesu dorh mbuo nyungc, tengx mbuo bun ih hnoi Ging-Sou ceix mbuo nyei maengc, dorh mbuo yiem nitv yiem horpc Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo norm-norm ziangh hoc, norm-norm ziangh hoc oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor zuqc buangh naaiv nyungc kouv. Se gorngv mbuo maiv ging jienv hnyouv, se gorngv mbuo mv dorh Ging-Sou zanx jienv yiem jienv mbuo hnyouv fei fangv daaih ceix mbuo nyei maengc, bieqc hnyouv taux mbuo oix zuqc genv zoux nyei jauv, mbuo mv maaih Ging-Sou dorh mbuo, mv maaih Singx Lingh dorh mbuo hnamv zoux, genv zoux duqv horpc, oix zuqc zoux Ziouv nyei gong wuov. Aeqv, mbuo zuqc norm-norm ziangh hoc oix zuqc ging hnyouv mangc longx, ging hnyouv samx longx. Janx waac ninh gorngv, sober, ging hnyouv sober. Naaiv se bun mbuo nzang nyei, hnamv cing nyei, mv nquin. Mbuo nquin nyei, nquin nyei nor mbuo hnamv mv tong aqv oc. Buov liuz กัญชา fai hopv liuz diuv nquin jaax-jaax nor, maaih haaix nyungc horpc zuqc hnamv duqv tong, mv baac mbuo gorngv daaih longx zuqc oc. Nzunc naaic, sober-minded, ging hnyouv, hnamv jienv bun mbuo gorngv nyei waac, zoux nyei sic, cing nyei, mengh nyei. Always be vigilant, norm-norm ziangh hoc ging hnyouv mangc jienv, mangc longx, dongh mbuo zuqc yangh nyei, dongh mbuo zuqc zoux nyei, dongh ging borqc mbuo nyei jauv, tengx mbuo haih hingh jiex Giduc Yesu mienh aac, naamh nyouz aac, tengx mbuo haih hingh jiex mv deix jauv. Norm-norm ziangh hoc, weic zuqc se gorngv mbuo mv ging hnyouv, mv zuov jienv, mv mbenc jienv, mv mangc jienv nyungc, za'gengh zuqc buangh, zuqc kouv, zuqc hniev, ziex diuc. Nyei hnangv wuov mbuo hnyangx duqv yietc i hnyangx naaiv mienh mingh hiking nor, wuov nda'maauh, domh nda'maauh ngaatc wuov, maaih ziex dauh ngaatc liuz wuov, janx njaaux mienh gorngv, se gorngv maaih sienh, maaih nda'maauh oix ngaatc mbuo, meih mbuo maiv dungx biaux. Meih mbuo biaux nqaang, guinh nqaang mv mangc nor, ninh daaih daaih hnapv mbuo, ninh gauh henv mbuo, gauh siepv mbuo. Saadaan gauh liouc mbuo, gauh henv mbuo, gauh siepv mbuo. Oix zuqc ging longx. Ninh gorngv mv dungx biaux oc. Souv longx zoux daaih caux mbuo gauh hlang nyungc haeqv nda'maauh biaux. Se gorngv mbuo longc Ging-Sou nyei waac tengx mbuo souv longx gauh hlang, sienh maiv haih hingh, maiv haih duqv mbuo ngaatc. Se gorngv mbuo mv gunv longx mbuo ganh, nyungc sienh daaih za'gengh oix mbenc ziangx, norm ziangh hoc daaih dorh daaih zorqv mbuo, yiem seix zaangc za'gengh aqc haic, weic zuqc Saadaan yaac za'gengh maaih nyei. Mbuo duqv haiz ziangx ni oc, duqv hiuv wuov Yopv ni oc. Saadaan oix mingh zoux hoic Yopv, meih mv dauh naaiv za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx meih. Nyungc yie seix ninh, Ziouv gorngv, gunv seix meih mbu'ndongv mv duqv muoqv ninh oc, mv duqv zoux hoic ninh oc, mv baac meih gunv seix ninh maah, mangc ninh sienx fim maah, gengh dingc nyei, wuonv nyei, mv guangc yie. Yopv zuqc seix mv baac ninh hnyouv dingc nyei yiem Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zuqc seix nyei mbuo hnangv nor, Ziouv Tin-Hungh aac, meih fungx mv goux longx, mv gunv longx yie, bun yie hoic, bun yie ndongc naaiv kouv, Ziouv aac, weic haaix diuc? Yopv diev longx, souv wuonv taux nqa'haav laai hnoi, zuqc hoic zuqc kouv, Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh ndaix camv. Mbuo nyei maengc yiem seix zaangc, mbuo nyei sienx fim yiem longx yiem wuonv Ziouv Tin-Hungh, dingc yiem Ziouv Tin-Hungh, mv gunv Saadaan ging borqc zuqc mbuo. Mbuo yaac mv guangc Ziouv Tin-Hungh, mbuo yaac mv huin mbuo da'nqaang deix daanx daaih an Ziouv bung, mbuo mangc dingc Ziouv hnangv, hnangv Yopv nyei maengc nor zuqc buangh nyungc oc. Norm-norm ziangh hoc mv dingh liouh daux gaux. Norm-norm ziangh hoc mv dingh liouh lorz Ziouv. Norm-norm ziangh hoc mv duqv leiz bueix njiec, mv baac longc jienv m'zing diev jienv mangc jienv lorz jienv Ziouv bung mingh. Tengx Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv Tin-Hungh qaqv tengx mbuo ceix mbuo. Yiem Ging-Sou waac Lugaa Sou 22 zaang 39 mingh lorz 40. Yesu mingh ga'lanv mbong nyei ziangh hoc daux gaux wuov oc. Yesu cuotv zingh mingh yaac hnangv yietc gau nor mingh ga'lanv mbong. Sai-gorx mbuo gan jienv mingh taux wuov norm dorngx. Yesu mbuox ninh mbuo, meih mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh tengx meih mbuo maiv zuqc buangh seix hnyouv nyei sic. Meih mbuo oix zuqc daux gaux, ging hnyouv daux gaux caux tov Tin-Hungh tengx meih mbuo maiv zuqc buangh seix hnyouv nyei sic. Mv duqv leih go Ziouv Tin-Hungh. Norm-norm hnoi lungh ndorm, lungh aanx, lungh muonz caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong. Yie ganh nzunc baav, se gorngv mbuo mv zorqv deix qangx caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong, mbuo haiz gengh maiv lamh dorngx kaux. Gengh maiv lamh dorngx kaux. Mbuo zoux guenx mingh, mbuo yaac sienx wuonv Ziouv mingh, mbuo bungx hnyouv Ziouv gorngv, Ziouv aac, yie nyei ziangh hoc hnangv haaix se yiem meih gunv. Se gorngv meih zueiz jienv nyanc hnaangx, meih mv daux gaux, meih hnyouv daaih haiz gox jienv meih yiem. Ziouv Tin-Hungh tengx meih ndongc naaiv camv ndongc naaiv longx, meih fungc mv jangx taux Ziouv nyei en. Se gorngv mbuo daux gaux zueiz jienv, horpc zuqc daux gaux nor, dorh la'kuqv mv daux gaux nor, dangh meih daaih zanc-zanc hnamv jienv wuov, mbuo zuqc ging hnyouv norm-norm ziangh hoc daux gaux tov Ziouv weic Ziouv qaqv tengx mbuo gengh camv haic. Aengx mbuo mangc njiec yiem wuov, ninh nyei mv gaax mv kang naaiv, 44, 45. Liuz ninh gorngv, nqa'haav kang ninh gorngv, mbuox ninh mbuo, yiem Lugaa Sou 44, 45, ninh gorngv, wuov deix ninh daux gaux da'nqaang wuov deix m'njormh mingh, kouv daaih m'njormh mingh oc. Ninh gorngv, meih mbuo fungc hnangv naaic nor m'njormh, jiez sin tov Tin-Hungh tengx meih mbuo maiv zuqc buangh seix hnyouv nyei sic, buangh kouv, hnamv kouv, maiv qaqv, yaac oix zuqc norm-norm ziangh hoc lorz jienv Ziouv mingh. Mv duqv bungx nqoi, mv duqv leih Ziouv, mv duqv weic mbuo nyei m'zing daaih mv caux Ziouv jiu doic, mv duqv weic mbuo m'zing daaih mv caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong yiem mbuo daux gaux waac. Kouv hniev nyei ziangh hoc, aqc nyei ziangh hoc, haaix norm ziangh hoc yaac zeiz mv bun norm qangx Saadaan bieqc cuotv nzungh yiem mbuo nyei maengc. Norm-norm ziangh hoc caux Ziouv Tin-Hungh daux gaux, tov Ziouv tengx mbuo, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei domh qaqv ninh oix tengx oix nitv dongh haaix dauh nitv ninh wuov deix wuov. Ziouv gorngv, Yie, dongh haaix dauh daaih nitv yie, yie zuqc nitv jienv ninh wuov deix, tengx jienv mbuo, ceix jienv mbuo mingh. Dorh ziec mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei en, mbuo Ziouv Tin-Hungh hnamv. Norm-norm ziangh hoc ziux goux mbuo zuiz-mienh yiem zuiz nyei mbu'ndongx qangx. Saadaan norm-norm ziangh hoc njunh mingh njunh daaih hnangv sienh, hnangv sienh nor ngaanc zorqv mbuo, mv baac mbuo nitv Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh oix nitv jienv mbuo hingh jiex nyungc horngh orqv za'eix. Mbuo juangc jienv daux gaux.